اینو نن تو اسہ پوسکنو مہمان اس بسنے ننا گدان اٹی، محترم جناب عبدالصمد ساگر صاحب، اور اوتون اوار نن تو تولوک ءِ، ننا مست ئنا شاعر اس، نم خنوک بھی مرورے تہ، شاعری تہ بنوک بھی مرورے، اور بھازا سنگت آتا کمنٹس آک بھی بسوسو، بھاز جوانو جوانو کمنٹس اونا بارسٹ۔ محترم سلام ناز مردوئی صاحب، نن اوفتے تینا کچاری ٹی بخیر اٹ پانہ۔ کل آن مست کرے نن سوال کیک پپر یعنی؟ سوال آخس اس بریک۔ ناظرین، کل آن مست کرے، نمے خبر ءِ کنا عادت ءِ، ای تینا مہمان تے مچہ تنگ کیوہ۔ تو صمد صاحب آ مچہ گڑاس سوال جواب ہرفوٹ، یا ظاہر ءِ سوال جواب کننگ تو ننا نما حق ءِ، تاکہ ننے خبر بھی تمے کہ انت تو دنیا ٹی انت مننگ ٹی، سنگت آک انت کیرہ۔ صمد جان، ننے دا ہرفون کہ نے ہرا وخت آن شوق تخنگ ٹی اس؟ سر، شوق تو ننے اریان ارے۔ اچھا۔ جی ہو۔ تو داسہ ولدا خنان دا ایلم تے اودے شاعری آ۔ جی ہو۔ تو نن پانہ یار نن بھی مطلب دا کاریم تینا اسٹارٹ کین۔ بھاز جوانو گڑاسے۔ صمد جان، دہنے کہ براہوئی ننا نما کل آنا زبان ءِ اور اوتون ساتھ ساتھ ادب ہندنو گڑاسے کہ دا ادب نا تہہ ٹی اخس بندغ کاریم کیک، اخس مونا بریک تو ہموخس او کہ ارے مونا کائک اور زبان ننا بھی مونا کائک۔ کنا بننگ نا مطابق کہ نی چار زبان اٹ شعر پاسہ؟ جی ہو۔ ہرا ہرا زبان اٹ پاننگ ٹی اس؟ سندھی، بلوچی، براہوئی، اردو۔ ماشاءاللہ۔ ناظرین، صمد صاحب ءِ اللہ صحت ءِ، اللہ عمر تے تہ، سندھی ٹی بھی پائک، بلوچی ٹی بھی پائک، براہوئی ٹی بھی پائک، اردو ٹی بھی پائک، نم انت پارے؟ ای با کنا خیال پائک کل زبان تا اسہ شعر بنن۔ بالکل صحیح پاننگ ٹی ارے، سنگت آک کل پاننگ ٹی کل زبان تا اسہ شعر بنون۔ یعنی نی آ دا ہرفنگ خواہو کہ نی ہرا کہ شعر آتے پاسہ او نا جند ئنا شاعری ءُ یا پین کس نا پاسہ؟ سر، فی الحال تو تینا شاعری کو۔ ماشاءاللہ، جند ئنا۔ شاعری بھی اوخس مطلب ننے بفک۔ نہ، نہ، شاعری تو دا ہندنو گڑا، کل ہم تینا لمٹ آ حد اسکا مریک۔ کوشش کینہ کہ اللہ کے انشاءاللہ دا شاعری نا کامیاب مرے۔ جی بالکل، بہتر ءِ۔ تو دا ایلم کل کا ہم دعا مرے نن تو۔ جی بالکل، بالکل، بالکل۔ کل آن مست داسہ نے ہرا زبان شعر اس بنفسہ؟ ہرا زبان اٹ نم بننگ خواہرے؟ کنا خیال پہ اول ننے براہوئی ٹی شعر اس پا۔ ہاں، جی مرے۔ جی ہاں۔ ہنانے خن تا تو ہنانس نی۔ واہ۔ داغس استا کنا تخانس نی۔ واہ جی واہ۔ ہنانے خن تا تو ہنانس نی۔ داغس استا کنا تخانس نی، ہنانے خن تا تو ہنانس نی۔ تار مئی آ نن قضا بریر، غم تا جھمرک بے حساب اریر۔ کنکہ تار مئی آ نن قضا بریر، غم تا جھمرک بے حساب اریر۔ استے کا غم تے اٹ ہشانس نی۔ داغس استا کنا تخانس نی، ہنانے خن تا تو ہنانس نی۔ جی ناظرین، دا اسکہ محترم جناب عبدالصمد ساگر صاحب، ہرا کہ براہوئی ٹی شعر اس بنفینو منا۔ ماشاءاللہ ننا زمین ٹی، ننا علاقہ ٹی، ننا خضدار ٹی جوانو جوانو ٹیلنٹ ارے، لیکن بدقسمتی دادے کہ تینا نن ٹیلنٹ آتے تپنہ، نن اوفتے خنپنہ، اگر نن اوفتے خننہ نن اوفتے مون آ تپنہ۔ تو ہندا رد اٹ نن دا تینا کرا گدانے براہوئی جوڑانو، تاکہ نن تینا ٹیلنٹ آتے مونا ہتین، اوفتا حوصلہ افزائی مرے۔ تو اوفتا حوصلہ افزائی کیک انتون اوار اوار نمے آن گزارش ءِ کہ اگر کنا چینل آ پوسکن اُرے تو کل آن مست چینل ءِ سبسکرائب کبو، لائک کبو اور شیئر کبو۔ آخر ٹی نمے آن دا خواست ءِ کہ کمنٹس کبو کہ ننے دا زبان ءِ مونا ہتین کہ پین انت انت کروئی۔ ہنداتون اوار ای نمے اجازت خواہوہ۔ اللہ نما نگہبان۔